Tamasa ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Kü tenüng Reverend Jepdak Aier, Waromung nunger, Jangpetkong Center Alongkima nung alir. Küm 45 pastor mapa nung inyaker, joko küm 87 nung jajar. Saka Tsüngremi alima ajak len kü o prokang, tepela nung arutsü ta, Tenüngsang Ken 126 tekong 5 agi kü den jembi nung, joko ni tambur kümer kü tai nguteter, kü melen na danga, ai ni aodang, lenmang nung, arem nung, alu nung, ayong nung, kija, kibong, telok, arogo, yimten nung ajungbena sentong balala ajurudang, nai Tsüngrem o kar shia ajungshinüra yakta ne pocket nungi phone agiteter, Laishiba zünga jembitsü asoshi onük balala 100 shimteta, Lai o tongtibang tapet kar zülur media nung adokdaktsür. Nai ya repranga jembidang na aser tangashir ajak Tsüngrem o agi moajang ta. Tamasa Laishiba indang angatettsü merangdi. Tejen Lai 39, Tasen Lai 27, ajak agi 66. Tapu 1,189, tekong 31,172. Ojang 7,73,691. Zülujang 35,86,489. Saka Laishiba nungji ojang ka danga tai mali. Apijemtsü Shin 30 tekong 5. Temesüdaktsü kecha mali. Mati 11:6. Laishiba ya Tsüngrem mulungjang. Tsüngremi jembia Tanela Temeshi ajanga zülu, 2 Peter 1:21. Anungji, nenoki Kibuba kaket nungi bushia züngang. Isaiah 34:16.